Husonet Media tawhta, zawpizy chhôhkhazy sama cha hlâ pi ta, he tanoh liata Lôbô khih liata thâtih tlôpazy vaw pahno pi ta, he la contact zy vaw hnei lymâ pi ta, tahmâ daihti liana heta ama transfer pa pupa PT Israel, ama vaw contact thei awpa châta, pupa Israel, kha, transfer order zy kha, ama cha transfer ta zy vaw pahno pi ta, kha khazia vâta cha transfer zy ma ama châ ma kheihta ma, kha MTP na zy ta nama hmâ lâta bâ ngiachhie ta miah chho thei tlyma e? Hmiatua ra Husonet zy, nama chô liata alyna bie za hlai na ra. Kei transfer chôchâ he. MTP, he zy la MTP hmâ lâna viana he châ ra. Kei ei pasi theina ra MTP hmâ lâna he châ lei ra. MTP president ei châna la ra, MTP hmotaopa kha leina la ra, transfer la cha he vaw lei kaw ra. Ta ra. He, MTP he ra, atahmâ rai transfer chôchâ lia chi ngiah he ra cha. MTP na ra, keima eima khihtlâh, VC nôpaw na ta thei leina vâ la cha he, lei vei ra. Ano deikua za mana khih thâtih a hluhpi kei rei aw ra, mana khih. Eima khih zy mo phei theina vâ. Khih hra vâ. Thei ha ra mo phei theina zy he a lei kaw hnei he ra. He la ta ra, na hiahrina zy, a chhepa lia bie a chhi kaw na he ra. Kei rei khei awpa he a ngia châ thei lei ra. He zy la MTP he ra. Za he tlyh lia kha ra. Hiahrina châta la cha lei thei cha tlô lei ra. Bâ thei ta zawpizy vaw pahno bâ kaw pi ta Mara râh zawpizy. Bâ kaw na. Na question cha ngia he, a châ he, râh kha la lia pachâ za kha bâ bie lei na ra. Ano deikua la a châ lei thei cha tlô lei zy ra. MTP president zy na vaw châ ta zy vaw pahnopa pi ta. Tlô ta he vaw pahnopa vaw chhi via. Rili na kaw he na, bâ ngiachhie ta miah chhy tua la. Za he tlyh la châ lia kha ra. Eima nôpaw no, eima additional DC zy na ra, kawta zy, Siaha kawta, Tlualaisa zy pe na kha ra. VC, MTP kha a palei pua sana ra beino lâ eima zu e. Beino lâta zu pi ra, châ na ra. Khei, eima reserve khô la lia kha ra. Ta sila eima reserve chena, eima khihtlâh ra, eima reserve chena châ lei ra. Kha thi vei la lia kha ra. Eima nôpaw no zy na kha ra. Salou râh lia he ra. A palei pua sa hnei pi ra, eima râh lia za ra, nga za patu pi ra. Cha chôchâ lia ra za, eima nôpaw no na kha ra, a hmô thei khao lei pi ra. Nôpaw ta vâ cha VC lâta nôpaw na châ na. Châ na ra, eima VC nôpaw no kha ra. Kha su lia nga patu kha vaw kha lei vei ra. A reipasia awpa châ hna zy kha, MTP zy ra, nia khata kha lei vei ra za, a patutu no zy kha ra. A chei aw ra châ hna zy kha papua ra, a reipasia na daihti chô kha nia pi pha lei vei ra. Keima eima pachâ hra lia ra za. MTP hmotaopa châ hnei ra. MTP vei ra sila a cheitu no pano president na ra GS zy mania aw ei sala. Châ na ra a châ zy, khapa vâ ra nga patu la nama châ tahpa châ vâ zy he nia hiahri ei sala. Châ na ra za hmo he sia khei la ha châ na ra. Eima nôpaw no zy he ra. Police lia ra FIR zy kha MTP kha maniah pangia thlu ra. Chata ma? Police lia FIR zy kha maniah pangia thlu ra. Châ na ra. He PS ta kha ra nia aw ra. A keima te, keima che, a mimal ra, a thatu no, a member no, eima hro no, ti the no, eima hro no, kha, MTP hmotaozy châ zy ta pi ra, a keima palei chi tu palei kha zu pi ra. Châ na hmo zy za rei pi ra. Âmo la chhei kha ra vaw pachâ thai kaw ra. Nâmo zy khihtlâh sâkha chai zy ra. Nâmo zy, a kaw rei sei aw la, a pha ta ra kaw dei vaw teh ra. Ma lana kha sie khei lei vei ra. Vaw sie kaw ra. Châ na ra. Forest lia kha ra. Lia ripa vei he ra. Eima za reipasia he cha. He ra. Chata ra a taona pahno khao lei ra, kei he transfer vaw châ na ra. Ferry la he. Zy ta cha beinô lia ngâ nama patu kyh vâta kha he la VC nôpaw nata he la MADC lâ zy ma cha report ha ta na zy ma châ ma. Maniah ma report ha. Maniah report ta ra kei he. MTP zy ra hma la na kha, action nia la pasana kha pahno tlôh vei. Police lia nia ma report va na ra, CF lia nia ma report va, tahmâ CF lia chô ra MKC châ ma lei ra. Chana ra CF he ra MVC no chô he khâ vâ ra nâmo ngâ patu ngâ hei zy ra. Nâmo pali lei patu zy ra, MTP ngâ ama patu va. Chata ra ngâ, ei khâ ama patu za khy thai lei nama châ ta ra, âmo chô kha action a la hei, VC no kha. Eima forest nôpaw la no ra na. Chana ra, eima a pachâ ra MCF chô lia chô he a ly ngâsâ na ra. Hezy motor za. Ryureina deu a. Ryureina deu he a chakei kaw rei pahno kha khei lei vei hnei lei ra. A chô lia chô ra, ei ly hmeiseih ta ra. Chana ra, keimo he, pasie aw he ra, he lamo, na tlô khei ra, chavâ ra pasie aw zy cha. Kha kha na transfer order kha khatina ta pua ma châ rai cha khia. May noh 4 kha ra transfer order kha pua ra. May noh 5 kha ra, ama VC no chingia ra, na kaw pho vei ra. Na pie ra, chana ra, May noh 4 ra transfer order he pua ra. Hei transfer order lia ra a rô za. He cha, order a pua noh taw ra noh 5 chhôh lia chingia joining na pie ma cha ta cha ra. Chana ra kei sawchapaw kha Aizawl la, pahro result pua ra Aizawl la admission tao kha a châ haw hnei kha ra. NPREO zy a hian chô ra bua kha pachâ thaina hia ra Aizawl la kha zu na ra. Chana ei vaw tlô ta ra, eima likah lia zy a rei na ei theina ra, eima council nôpaw no zy chô he ra hma la kaw ra. A rei na theina he ra. Aizy ta cha MTP vâ ta kha nama private liata kha hma vaw la ha action vaw la ha ta cha. Keima private lia ra hma la châ ra na. Cha hmo dô lia cha. Tahmâ he MTP vâ ra, ei khei pasina he châ lei ra, ei nona cha. President he term khazie chhôh na vaw hria rai? Tahmâ ei term nona cha. Term nona chata tahmâ ei no ama cha pasina ta hawhta za kha bie tha vaw thei pi ta. Ei khana lia khata cha khia khazie na pasi pathla hei vei cha khia? Ei khana lia kha kô 2 chhôh kha Phura lia ra y, kô 2 na ra. Thla kha Phura lia ra y. Phura lia kha na transfer ra na. Cha ei khana chhôh za. Keima vâ politics lia ra ei hnia hna vâ lia ma châ bâ bi lei ra. Eima nôpaw no zy, he la eima party nôpaw no zy, na ra khata zy, ra report vâ pe lei he a châ hei rei pahno. Va pahno thaina. Tara Phura lia zy kha zu na ra, y ta a za tlô na ra. Chana ra, a pho ta hria na ra, he la lia ra, eima council nôpaw no zy ra pachâ ra. Thana y lia ra, chakuan ra ta ra, a palôh ra kha ei vaw pahnie bâ bi lei na, thana y lia zy kha admit vaw châ na ta kha ra, na la papua ra. Atahmâ he, vaw châ hei ra, eina pasi hei ra. A vaw bua kha. Keimo saw he, khinarâh lei sie va ma kha lei hawh lei pachâ. A châ thei hra. He hawh kyh he keimo chhao kha, zakha no via kha vaw tyh hra pi ta reserve lei liata, chavâ la miam sie khei kyh lia khata, khitlâh nôpawnazy kha forest lâ zy taihta kha reipasiana zy kha vaw y kaw hra ta haw he. A pao pei kaw vaw châ ta, he la da. Khô la he cha, a châ ta, hmâ vaw parao chhei cha zy cha y hra ta. He liata heta, transfer taizy a vaw tyh ha chi ta, he liata heta chakhata ma he MADC la nôpawzy tlyma VC khitlâh nôpaw nata MTP zy, a rynazy rei vâ chhuahnazy a y tlâ tlyma. Zia rona. Keima MTP chhôh kha ra, MVC no hnohta châ rai pi ra. Kha rai cha sala, eima tao pasina lia chô, eima tao pasina zy vaw y thei ra. Châ hnohta nia, ngiathei la eima tao pasina liata chô he, ngiathei hawna châ hna chô he, MVC nôpaw no hnoh rei pi. Chadeikua za nia ma ngiathei thei vei. A pha rei pi sala na. Committee nata zy nia aw bei la, a rei ta zy eima tao, eima tao vei he. Châ chôza ma kho vei. Chana ra, atahmâ chi ngia kha ei post ngâ aw ra. Education EM kha râ 96 chhôh. Nama likah zy a râ châ cha khiahta râ 96 chhôh kha. 96 teh kha. Khi lia, he ra, chhuti cha aw ra na ta ra. Châ na ra, 16 hata eima vaw sie chi, 16 kha 96 châ ra. A châ ha vâ ra, sawhkhâ chyhsa châ hawhta ra atahmâ kha ei post ngâ aw ra kha ra a vaw thaona ra. Atanoh, eima VC no, ei hria la no zy ra, he hmo ama tao aw he. Eina pakhâ lâpi, keimo chi eina pakhâ aw he pahno hlâ ti ra leina ra. Châ la, eina pahnosa kha vei. Atahmâ kha ei post ngâ aw ra, ei vaw thaona ra, châ na ra eina pakhâ he. Kha video zy kha vaw hmô pi ta, sâ kaw kha châ ta. Chacha ma kha za pua ma lei chi ta khi lia cha na y hlâ chi ta na châ na. Khi lia y la cha. Hmô pei sa chata he cha, a khih nata tlâh a pary theipa hmô châ no ta, heta râhpôpalôhpa pahno awpa ta, thâtihzy vaw pua lai he la, MTP zy ta PR zy vaw papua lai ta ta he la, joint zy khazy ma ama tao vei. PR zy he khazy MSO zy y vei ma ta zy kha châta ta VC nata nama buana zy kha vaw châ pali heta, vaw pahno hra lei pi ta. MSO na cha ma cha vaw la khei hra lei vei ta cha kha MTP dei ta, nama hmalana hi, a tlô kaw hlâ ma. Abei ngiachhie vâ ra, eima khih MTP he, Mara râh branch liata branch liata châ pi ra. Keimo ra rei he la, a ngia châ thai leina headquarter lei ra, eima branch thâtih he, kei, achu la, a pha ra pahno ra, branch thatlô kaw zy ma châ ra ei pahno hra. Ma branch thâtih chi ngia vaw rei he cha nuam lei na. Keima chôta MTP he la Lôbô la zy he cha program zy khapa, kha leipa thâtihzy y liata vaw ti ma sai chi ta keimo chô kha, Lôbô ta zy kha eima kaw sipa kaw hra kha châta, nama hmalana lia he, nama tha vaw tlô kaw tyh ta cha vaw pahno khei pi ta, atanoh daihti liata heta a ryna nama hnei thei chei awpa, cha khokhei hmeiseih pi ta, heta khih tlâh ta pasia thei awpa hmo châna liata, a râhpôpalôhpa issue hawhta vaw châ hapa he pei ta chai ma pi ta. He liata heta nâmo pakha ta kheihta ma na pachâna dâh châ rai ta, na palôh liata na paveipazy reina daihti, cha pie tua sala. A lia chi kaw. Keima pakha pachâna lia ra la, atanoh he, a râhpôpalôhzy pahno vei ma vaw châ he, phata bâ bie leina ra. Chavâ ra ei khana ei pasiana chhao kha ra. MTP headquarter zy, sub zy thatlôna ngâchhâ aw ra, MTP moh vâ ra a pasia vei châna chô ra. A ngâchhâ ngâ lei vei na ra, ama pa, maniah la khei vei chô da dei ma ra. A râ ta lei vei na ra. Atahmâ lia chô ra a châ la. Eima headquarter no zy da dei ra, chahawh ra ama tah kaw chô ra kei ra. Khei rai cha sala a khih zy tha chi tlâ ma tahpa ei pachâ vâ he ra. A râ ta ngâ leipa na ra, sawhkhâ raihria cha pi ra, a su eima ngâ cha tahpa he ei palôhru cha ra. Nô he, number 1 lia ra eima pachâ peimawh cha, eima ngâ cha tahpa he palôhru cha ra. Hmo he vaw tlô ra. He ei chô châ vâ zy ra lei ma MTP, na VC likah zy. Ei pasiana chô, ei pachâ ra, ei pasiana chô châ vâ ra. Mara râh pahno vei vaw châ la he pei ta sâna ra châ ri châ khei kha ra. Atanoh he Mara zawpi zydua hnoh ra. Ei rei kho la. Eima nôpaw vâna ra, eima VC nôpaw no chai se, eima District Council nôpaw no zy chai se, MTP branch keimo zy châ se, atanoh ra hmo likah lia y he, bua kha, palôhru a pahno thai leina vâ ra, a tlô châ ra. He, na la ha na lia ra, eima likah lia ra, a ryna phapa zy, a taozaona pha viapa zy, a y theina awpa ra. Abeipa lâpi nia pachâ panano cha, tahpa he rona ra. Zawpizy ra, Lôbô khih, za ma ngia lei kaw, Mara râh zawpizy ra. Nia ama tah la ma tahpa he, pachâ na ra. A ry leina lâ ma, a dy leina lâ ma, hmeiseih palôhrupa a y tlâ vei tahpa he. Mara râh zawpizy nia pahno khei sala. Mara râh zawpizy ra, bie ta kha kaw vei cha. Eima cha ly kaw na, daihti pha kawpa miah pie chi ta kha lei khô kha cha rei pazi vei awpa, za y lei lei ta pahno nata, khih tlâh buana, chata khih tlâh vaw pathla thei khao lei vei chi ta heta, MTP nata he la VC nôpawnazy likah buana lâta vaw sie heta pei ta sa pi ta hawh ma he cha, he Mara lia he cha pachutuh chhao rai he NGOs nata, he sawhkhâ raihriapazy he NGOs liazy a vaw dai lei sa pi ta ma MTP headquarters liazy MSO liazy chhao rai vaw châ sala, sawhkhâ raihriapa na he luzy miah châpa lymâ palyu kha za chai ta, he liata khitlâh nata eima râh nôpawpa MADC liata eima nôpawnazy chhao ta, a chôtla ama thai kawpa peimawh kaw ta za pahno hra pi ta, he la na sie lymâna liata khokheina cha hlâ pi ta he nama buanazy, thlai nama vaw patha para thei awpa he eima kho chaipa na châ tahpa kha, Hosonet Media palôhru sa châ hra tahpa kha cha vaw chho khopa pi chai, cha ly sa na. Okay, cha ly sa na.